สวัสดีเจ้า น้องจื้อนางสาวจิรัชญา เชียงโส ก่ำลังเฮียนอยู่จั้น ม.5 โฮงเฮียนพะเยาพิทยาคม จังหวัดพะเยาเจ้า จะมาเล่านิทานต๋ำนานกว๊านพะเยากับวัดพระเจ้าต๋นหลวง ตึงสองตี้ตี้น้องอู้เถิง มีต๋ำนานเรื่องเล่าสัมพันธ์กั๋น ตี้เล่าสืบกั๋นมาเมินขนาดเจ้า ต๋ามต๋ำนานความเจื้อ สมัยตี้พระโพธิสัตว์ได้เสวยจาติเป๋นพญานกเอี้ยงคำ ก็ได้ปาลูกน้องออกเซาะหากิ๋นตี้หนองน้ำ โดยความตี้พญานกเอี้ยงคำได้ป๋ำเพ็งเปียรปารมีมานัก บ่ากองจับหมอก ก็จะลักออกจากฝูง บินเลาะไปเซาะหาตี้ดักๆ อยู่ตั๋วเดียว วันนึ่ง พญานกเอี้ยงคำได้กิ๋นน้ำ สละสะหลงตั๋วจากหนองน้ำ แล้วก็บินขึ้นไปเกาะอยู่บนเก๊าไม้ใหญ่ สักกำจ๋ำหล่ำ ก็มีนกฮุ้งตั๋วใหญ่ บิน ก๋ายมาตังหลัง แล้วก็มาซับเอาพญานกเอี้ยงคำ บ่ากองปะเรื่องสะดุ้งตกอกตกใจ๋ หื้อได้เจ็บได้ไหม้ พญานกเอี้ยงคำก็ได้ก๋ำหนดจิตเจริญเมตต๋า บ่หื้อมีก๋รรมมีเวรต่อกั๋น แล้วพญานกเอี้ยงคำก็ได้ตกมาต๋ายตี้หนองน้ำนั่นเจ้า เขาก็เลยฮ้องหนองน้ำนั่นว่า หนองเอี้ยงตั้งแต่หั้นมาเจ้า ต่อมาก็ได้มีนาคน้ำ จื้อว่าพญาธุมะสิกขี มาจ๋ำศีล ปกปักฮักษาอยู่ในถ้ำปื้นหนองเอี้ยงนี่ เวลาก็ป๊นไปเมินนานต๋านเต้า หลายภพหลายจาติ จ๋นมาเถิงจาติสุดท้าย พญานกเอี้ยงคำตี้ได้สั่งสมปารมีมานัก ก็ได้ปิ๊กมาเกิดใหม่ แล้วก็ได้ทะลัดพญาเป๋นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปหลายตี้หลายตาง เปื้อโปรดเวไนยสัตว์ สั่งสอนจาวบ้านตังหลาย พร้อมกับพระอานนท์ มาจ๋นเถิงเมืองภูก๋ามยาว ได้ประทับตี้ข้างหนองเอี้ยง และก็ได้ปะกับนายจั้งตอง ตี้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้า นายจั้งตองก็ได้ถวายข้าวจังหัน เสียนายจั้งตองฟั่งล้ำ บ่ได้ถวายน้ำสักก ำ พระพุทธเจ้าก็เลยใจ๊หื้อพระอานนท์ไปตักน้ำ พระอานนท์ก็ได้ไปตี้หนองเอี้ยง แล้วก็ได้ไปปะใส่พญาธุมะสิกขี ตี้ขางน้ำ พญาธุมะสิกขีก็ใจ๊หางตีน้ำจ๋นขุ่น แล้วก็พ่นหมอกเหมยปิดบังมืดตื้อ บ่หื้อหันหยังสักอย่าง พระอานนท์ก็จ๋นใจ๋ ลงไปหงากอี้ล้ำเหลือ ก็เลยปิ๊กไปทูลบอกพระพุทธเจ้า เรื่องนาคขางน้ำ พระพุทธเจ้าก็เลยต้องเตียวไปตี้หนองน้ำ เยียะหื้อฮู้หื้อหัน เตจะปาฏิหาริย์ แป๋งตั๋วหื้อสูงใหญ่ แป๋งก๋ายได้ 8 วา เปล่งรัศมีได้หกสี พญาธุมะสิกขีได้หัน ก็เลยเอ่ยตักว่า เป๋นใผ ลุกตังใดมาหา พระพุทธเจ้าก็เลยตอบปิ๊กไปว่า ข้าเป๋นตถาคต มาพักอยู่ดอยหม่อนนี่ เอาหลักธรรม มาไขกำสอนไปตวยหมู่บ้าน เมื่อพญาธุมะสิกขีได้ฟัง ก็หมดจ๋องหอง และก็ยอมตักน้ำหื้อพระอานนท์ ถวายหื้อกับพระพุทธเจ้า และก็ยอมถวายตนเป๋นพุทธปูชา จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้สั่งว่า หื้อพญาธุมะสิกขีแป๋งพระพุทธรูปขนาดใหญ่ เต้าพระกกุสันธะ สูง 32 ศอก และก็หื้อจ้วยปกปักฮักษา บำรุงพระพุทธศาสนาตวย เวลาก็ป๊นไปหลายจาติ พญาธุมะสิกขีก็ได้แป๋งก๋ายเป๋นป้อขาว เอาคำในเมืองบาดาลมาหื้อป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย ตี้ก่ำลังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอยู่ฮิมหนองเอี้ยง สองเฒ่านี้เปิ้นเป๋นคนอยู่ในศีลในธรรม ใจ๋บุญสุนตาน แล้วก็บอกหื้อเอาคำนี้ไปใจ๊เป๋นทุน ในก๋านแป๋งพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ต๋ามตี้พระพุทธเจ้าสั่งไว้ แล้วสองเฒ่าก็ตบปากฮับกำ แล้วก็เอาคำมัดติดป๋ายไม้ ไปปักไว้ตี้ก๋างหนองเอี้ยง แล้วก็บอกหื้อจาวบ้านเอาบ่าหิน เอาขี้ดินมาขว้างใส่ ใผขว้างถูกก็จะได้คำนั้นไปเลย จาวบ้านก็ใค่ได้ เลยเอาบ่าหิน เอาขี้ดินมาขว้างใส่ ตึงบ่าวัน ตึงบ่าคืน ต๋อนบ่าคืนก็จะมีก๋านจุดผางโกม หรือผางประตี๊ดหื้อแจ้งๆ จะได้หันคำถี่ๆ จ๋นเป๋นตี้มาของกำว่า โกมคำ จุดโกมขว้างค ำ แล้วก็มาเป๋นสะหลีโกมคำ จ๋นเพี้ยนเป๋นจื้อ วัดศรีโคมคำเจ้า จ๋นเวลาป๊นไปเมินเถิง 2 ปี๋ 7 เดือน ตึงบ่าหินตึงขี้ดินก็เต๋มหนองน้ำ สองเฒ่าก็เลยจ้างหื้อคนมาจ้วยกั๋นปรับหน้าดิน หื้อเป๋นข่วงกว้างๆ แล้วก็จ้างหื้อคนปั้นดินกี่ หอมได้จ๋น 400,000 ก้อน แล้วก็หาวันดี เริ่มก่อพระพุทธรูปใหญ่ 8 วา ใจ๊เวลาเมินเถิง 33 ปี๋เลยเจ้า แล้วพระพุทธรูปองค์ตี้น้องอู้เถิง ก็คือพระเจ้าต๋นหลวงเมืองพะเยา ตี้ประดิษฐานอยู่ตี้วัดศรีโคมคำ ฮิมกว๊านพะเยา มาจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้เจ้า ขอบคุณเจ้า